Kipia miak xiuitl, Telis, ipan monemilis. Kema, nikelnamiki. Kema. San ten amo, san ten amo, siki tayokol, siki yolpakilis. Nejua nikelnamiki keman nechkalakijkej yolopili kaltamachtiloyan. Uan ompa nechmachtijkej Himno Nacional tech nauatl. Ijkon, nikelnamiki nechmachtijkej nitapouaya se, ome, eyi, nikelnamiki no simi, simi tatasojti, tatasojtia simi. Amo, amo, no nikelnamiki ke tejuan, tejuan tinauin nokniuan, amo, amo, amo tikixmatiaj san ten amo takualis, tejuan et, emol, sopa, taxkal, kafen, non sa. Pero tejuan simi katka tiyolpakia, katka simi kualtsin tonemilis de tikonemej. Ken nimitsilis, simi, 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 simi tikatkaj tiyolpakiaj miak, miak, amo, amo teyi tiknemiliaya. Amo techyolnentiaya preocupaciones. Katka nochi kualtsin, timauiltiaya, titsikuinia, den yeski. Kenin nankinmauiltiaya? Kan tal, kan xiuitl. Nejua nikelnamiki, simi nikelnamiki ke nejua nikuaya n tal, yo comía la tierra. Ijkon, kema, uan nikelnamiki ke tejuan timomachtijkej para titapouaya, tejuan amo tikpiaya calculadora. Tejuan tikpiaya n colorín. Colorín. Keme ábaco. Ijkon, pero ijkon tiktataliaya, titapouaya kan nojon. Kema, miak, no nikelnamiki ke noaltepetl. Kenin omoitaya, Telis? Katka simi tsikitsin. Ayamo onkaya miak, miak kalmej, uan onkaya kachi miak ixtauatl. Nikelnamiki tikinixmatiaj nochin tokniuan. Se, ome, eyi amo, pero nochin, nochin timixmatiaj. Uan axkan, simi timiakej ya. Onkak miak kalmej, no simi nikelnamiki ke tejuan tikiliaj carretera, n ojti den teposmej, katka de tal, katka de tal. Amo itech cemento. Amo, katka sokitl. Sokitl. Uan ken nin tiempo junio, julio, agosto, septiembre, kiouatl, simi kiouatl, uan tejuan timauiltiayaj tech in sokitl, kan atl, timapachouayaj, katka simi kualtsin. Nochan, nochan katka de kouitl. Amo katka de tepamitl. De kouitl. Kouitl. Sikin kali ueyi kipiaya tepamitl, pero kalkuako katka de kouitl uan de teja. Akoni okichiu inon kali? Noueyinan, niueyitat, niueyitatuan. Herencia. Miak, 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 miak xiuitl. Kema, uan nikelnamiki ke amo tikpiayaj keme sa, amo tikpiayaj tanex. Tejuan tikpiaj n candil, ka petróleo uan ka tasal, manta, kitaliaya noman tech se tensa tapalkat, bote. Uan ompa kalakiaya uan kipia de tikchijchiuaskia motarea. Ijkon, miak, miak, miak san ten amo nikelnamiki. N ueyi kaltayekanalis, presidencia, katka, katka tsikitsin. Axkan kipiaya kali panyan. N palacio, palacio katka nenka. Istak. Telis, in tiopan. In tiopan. In tiopan no katka tsikitsin, sayok katka in tiopan. Uan amo nikelnamiki ok piso, pero nejua de nikelnamiki Ipa kipiaya ya tet, ipa, pero katka amo kej axkan, katka senki pamitsa, uan etoya toueyitajtsin ijkon. Axkan ueyi uan simi takualtsinkan. Ajá, n escuela, n escuela katka tsikitsin, sayok onkaya 22 ¿Kalijtik? Salones, ¿no? Ajá, kaltamachtiloyan. Ajá, uan amo tikpiaya, amo tikpiaya kalkuako, techo. Amo nankipiaya kalkuako, Telis. Amo, itech n kaltamachtiloyan kema, itech n patio amo, amo, uan katka tal. Nej nikelnamiki non, katka tal. Ajá. Onkaya ixtauatl, pasto. Kema. Axkan simi ueyi, de nijin, de nijin, uan kipia miak para kan titsikuinis, timauiltis, uan achtoj amo. Kema, uan no nikelnamiki ke no n tochampa, centro. ¿Tochampa? Tochampa. Kema, kenin katka, amo teyo onkaya. Amo teyo onkaya. Sayok n tiopan, Conasupo, ajá, kal ueyi tayekanalis, presidencia. Ajá. Nikan etoya kaltapajtijkej, ajá, centro de salud, tsikitsin. Katka tsikitsin, amo tiakia. Ajá. Nikan kaltamachtiloyan primaria. Sí, sí. Uan ye sa, nochi katka kalmej, tal, amo, amo kej axkan. Axkan onkakia kiosco, onkakia tianguis, tianguis. Nijkon, pero amo, amo más. Axkan kema. Telis, ¿kanin ochantiya mestizos, koyomej tlakamej, ijkuak otikatka? Katka se omeyin. ¿Kanin ochantiya, Telis? Tochampa. Kipia, hasta axkan etokej n kalmej uejueyin. Kema, Telis. Uejueyin, simi uejueyin. Pero amo nemij ok, amo nemij ok n tatajmej. Axkan nemij ya n tepiluan. Ijkon, uan yejuan katka se, ome, eyi, más san se makuil, chikuasen takamej den kipiaya tomin. Den tejuan sikin timaseualiknimej amo. ¿Itech ton yejuan tekitiaya? Amo, amo, amo nikmati. ¿Ke yejuan kipiaya miak tomin, Telis? Yejuan kipiaya ya tienda. Comercio, Telis, ¿no? Tanamakalis. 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 Kipiaya okuilimej, tapialmej, kema, kuakuejmej, miak, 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 miak tapialmej kinamakaya, pero amo nikmati ke yej kipiaya miak tomin. Telis, tikkontinuaroskej ipan okse chikome tonali, chikome aman. Tlasojkamatik miak. Amo teyi, Omar.